Herzlich willkommen zu einer neuen Ausgabe Denne vloggt und so. Oh leck, so gut hatt ich se noch nie hinkriegt, gell? Heut is Wochenend. Ja. Und am Wochenend bin ich immer ganz besonders gut gelaunt. Oh, wieso? Ah, deswegen. Geht doch nix iwwer frisch geduscht, ne? So, und ich muss hier erscht mal mit dem Zaubertrick umziehe. Da halt ich hier fest, so. So, und dann mach ich. Bah! Oh, da han ich wohl was vergess. Also, nochmal. Boah, jetzt passt's, ne? Alle hopp. Ja, aber zuerscht mach ich mal jetzt mal Smoothie, damit ich mal so richtig schön vital in den Tag starten kann. Erscht mal, dass ich mal kein grüner Smoothie gemacht han. Ja, der Fuß is immer noch dick. Jetzt is er noch blau. Pass mal uff. Siehn? Der wird jetzt Regenbogenfarbe, kriegt der. Ja, heit han ich noch mal irgendwie so noch gar kein Konzept, was ich aufnehmen will. Han gedacht, komm, feuersch einfach mal die Kamera an. Weil ich bin am Wochenende immer so gut gelaunt, weesche? Wie ihr sehn, bin ich jetzt hier da in meinem Zocker, Surf, Wohlfühlecke bin ich hier, ne? Da mit zwei Bildschirme. Das is echt gut, der Smoothie. Voll fruchtig und so. Nee. Was wollte ich denn jetzt noch sahn? Ah, passen uff. Do, Sommer dies Jahr, ne? Hatt ich do in meinem Zimmer, do im Büro, wo ich jetzt grad sitze, hatt ich, glaub ich, hatt ich euch mal gezeigt, mindestens immer 25, 26 Grad. Und keine Luftzirkulation, weesche, da hat die Luft richtig drin gestanden. So, und ich, weesche, ich zocke gere, ne? Und da hat mein Rechner, den han ich da stehen. Und dann han ich mal so durch Zufall, han ich mal an die Seitewand, da, an die Seitewand. Guck mal. An die Seitewand vom Rechner gefahr, da hätt ich kenne Spiegelei drauf brate. Da hab ich gedacht, Scheiße, ey, der verreckt doch, der Computer, über das Sommer, ne? Und ich dann direkt so auf Amazon gegangen, han mir dort zwei Lüfter bestellt. Das Problem is, dass der jetzt, also ich hucke da und es hört sich an, als ob ich am Flughafen oder am Bahnhof bin. So laut is das, weil, pass mal auf, siehn, ne? Da oben die. Die da. Die han ich neu rin gemacht. Also, die sauge die warm Luft, Frischluft rin, da und da wird's nochmal rausgezogen, die warm Luft, ne? Jetzt han ich nur das Problem, dass die arschlaut sind, ne? Das heißt, ich muss die nochmal ausbauen, sonst genn ich echt verrickt. Und ja, das mach ich jetzt auch mal. Ich zeig euch mal, wie ihr das mit dem Rechner, wenn ihr da irgendwie geil die Luftzirkulation han wolle, wie ihr das vielleicht am besten aufbauen könnt. Ich bin da zwar kein Experte drin, aber ich hab da schon einiges mitgemacht und deswegen kann ich auch mal einfach mal Erfahrungen da mit euch teilen, ne? So, das is der Rechner. Da hinne sitzt die Platine. Ja. Hinne. Das is vorre. Vorre. Jetzt könnt ihr das so machen, dass ihr von vorre hier, sondern dass ihr hier eins, zwei. Das sind die Lüfter. Lüfter. Ja? Lüfter. So, die bauen da hier rin, nach vorne. Die sauge Luft an, ja? Also die sorge dafür, dass frische Luft, so, frische Luft, die kommt hier rin dann, ja? Die versorgt dann quasi der ganze Scheiß, der sich dort drin befindet, CPU, Grafikkart und so weiter, dass das halt sie erstmal gekühlt wird. So, und die Luft, die da rin kommt, die erwärmt sich ja dann, dadurch, dass halt die Hardware halt warm is, ne? Is ja klar. So, und jetzt müssen wir euch überlegen, also wo lassen wir die Heißluft rausziehe? Da mir jo Physik alle gar studiert han, ne? Wisse mir jo, dass die warme Luft no oben steigt. Ja? Das heißt, mir ziehn die unne rin, die wird warm und dann staut die sich da oben in dem Bereich, die Luft, ne? Warte mal, schreib ich mal hin. Heißluft. So. Ja, die is da oben. So, und da macht's natürlich Sinn, dass wir uns da oben, ja, hier, enner oder zwei Lüfter baue. Und dann gibt die Heißluft, die sich da oben staut, ja, die wird einfach rausgesaugt. Und so hast du echt schön die Luftzirkulation. So zum Grobe, also. Luft muss rin und die Luft muss auch nochmal raus. Ganz einfach, ne? So, dann legen wir mal das gute Stück da hin. Oh, ganz schön schwer das Ding, ey. Ja, ich muss die Lüfter rausbauen, sonst genn ich hier echt verrickt. Die sind mir zu laut. Und ich hab jetzt keinen Bock mehr, da Silent Wings zu kaufen. Da von Be Quiet oder Be Quiet oder was weiß ich, wie man's ausschwätzt. Do kostet einer 30 Euro oder 20 Euro. Jetzt sieh, pass uff, ich zeig eich das nochmal. Ich hab eich doch grad erklärt, do, wie das funktioniert mit der Luftzirkulation. Sieh da, do hab ich die Gutte drin. Do, enner, do, enner. Un die sauge von vorne rin. Das fließt dann hier do un owwe werd's nochmal rausgesaugt. Ja. Ja. Un hier is natürlich ach geil, der CPU-Lüfter, der zieht natürlich ach gleich hinne raus un do hinne. Jo, Alter, welche? Sechs Lüfter am Rechner. Nee, wart mol, lass mich mol kurz zusammenrechnen, Oleck. Guck do. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht. Ja, aber welche? Is, wie gesagt, es muss jede Menge Luft abgesaugt genn. Dass, wenn's im Sommer hier, da staut sich die Luft do drin, das is so heiß. Naja, lange Rede, kurzer Sinn. Ich muss mol gucke, wie ich euch do festmache. Weil ich baue awwer mol, ich muss die Dinger do rausbaue. So, sieht mer gut. Oleck, do brennt's mer die Netzhaut weg, so hell is es. So, jetzt muss ich mol gucke, wo hann ich irgendwo Schraubezieher? Ah, ich hann noch mol nix do. Gucke. So, guck mol, do hann ich mol die von. Von was sin die? Arctic Cooling is das, glaab ich. So, mache mer den do ach noch raus. Siehst du, do hann ich Tücher. Mein Gefrierbeidel. Komm raus, du Lump. Das is mein Rechner übrigens, ne? Von inne. Zeig ich euch mol. Das is mein Zockerrechner. Do, fett Grafikkart. Schöner fetter Lüfter. CPU-Lüfter. 8 Gigabyte RAM, das is nit so viel, aber das reicht mir. Hann ich jetzt ach richtig rum? Nee. Doch, jetzt, ja. So, sieht er mit Seitewand. Schließe mer das Ding nochmol an. Ah, ein Segen, ey. Schön ruhig. Da humpelt er durch die Gegend. Schon gedacht, komm, Freitag. Abend geschafft. Geh mer bissel schnausere. Mir hann ja do um die Eck hann mer die Arkaden. Das is so was wie, oh nein, kein Saarpark-Center. So was hann mer direkt do um die Eck. Will ich jetzt mol hingucke. Do sieht er schon. Ich bin mol gespannt, ob se was do hann. Ja. Geh mer mol gucke, ha? Soweit das Auge reicht, Lego. Und das Coolste, ich hab die fehlende Serie für meine Series 3 noch gefunden. Absoluter Nerd. Traum. Nice. Das war mei Besuch in de Kölner Arkaden. Die hann echt sau viel Sache do gehat an, von Lego-Zeig. Un das Geilste is, grad die zwo, die mer noch gefehlt hann, die wo's bei Amazon net gibt, do von der Series 3, die hann se gehat. Do hann ich mer se grad gehol. Un ich hann mer noch so drei Figure gehol. So Päckcher, ne? Die kannsch uffmache, do weesch nit, was drin is. Das is halt ach geil. Das is wie mit de Ü-Eier domols. Die mach mer gleich mol uff. Drei Stick hann ich mer gehol. Oleck, doch, Kerl. Nur Ferz im Kopp. Na gut, bis dann. Ciao. So, dann gucke mer uns mol noch die Ausbeute an. Oleck, wie kleen Kind, ne? Oh, nee, Brotkrümel ware noch dabei. Nein, ich kann nicht nach Hause, den Kerl. Ah, den hier. Un der hier. Der is ach geil. Guck die Figur. Die geht mir besonders gut ab. So, un dann hann ich doch grad eben noch erzählt, do gibt's doch ach immer so Figurcher. Ich weeß nit, was drin is. Ich weeß nit, was drin is. Drei Stick hann ich gehol. Mach ich jetzt mol uff. Oh, scheiße, do steht, ich soll's mit 'ner Scher uffmache. Moment. Do. So. Sieh mol, do steht, mit 'ner Scher uffmache. Das mach ich jetzt mol. Schneid ich genau do an, ne? Siehner's? Ja. Okay. Oh, e Kopp, e Bein. Oh, Moment. Nochmol der ganze Effekt. Is jetzt kaputt, ne? Do gucken. So. Oh. Un fertig, Nummer eins. Cool, ne? Oh, was is das? Rote Boxer, ha? Als Zubehör. Do, so. Siehner, is jetzt noch Platz. Steck ich schon hier dran. Sau gut, ne? Geht mer gut ab, das do. Nice. So, jetzt is es nur noch ens. Oh, ich seh's schon, das is net. Un ich. Ah. Das is die Banan. Das Bananemännje. Oleck, guck. Is ja schon cool, ne? So, stelle mer do aa noch druff. Schää, ne? Ach, des macht Spaß, do geh ich zum richtige Kind. Jo, Alter, do muss ich mer noch e paar kaafe, hä? Des macht doch Spaß, wenn mer die Sache auspacke. Awwer guck mol do, den Drache, den hätt ich jo gere. Oder was des is, do, so. De Drache, ne? Drache. Fledermaus-Typ. Ach ja. Schää.